ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་འི་སྔན་མ་བི་ཌིའོ་ནང་ང་ངེ་ཞ་ ལ་དྭགས་སི་མར་ཡུལ་སྟོད་ཕྱོགས་སི་རྒྱ་པ་ཇོའི་སྐོར་ལ་ཞུས་པིན། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཡང་ངེ་ཞ་ལ་དྭགས་མར་ཡུལ་ཤམ་ཕྱོགས་སི་ཏེ་ནེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཇོ་བག་དར་སྐྱབས་ཡང་ཝན་ལེ་བཅུ་གཅིག་ཞལ་ལི་ཆེད་བརྗོད་ ཏེ་གུན་ནི་སྐོར་ལ་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུ་ཨིན་ཞུ། ཏེ་ནེ་མདང་ཞུ་ཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་མི་རིགས་ཤིག་གངས་ཏི་སེ་ན་བོད་ཀྱི་སོག་རིགས་ལ་དྭགས་ཤམ་ཕྱོགས་བྲུ་ཤ་ཟེར་ན་གིལ་གིད་དང་ཀ་ཤི་མིར་ས་མཚམས་སུ་གཞིས་ཆགས་ཏེ་སྐོར་པོ་མདང་ཞུས། སོག་པོ་ཏང་གུད་རིགས་ཆགས་པའི་ལུང་པའི་མིང་ལ་སྦལ་ཏི་ཡུལ། བོད་རིགས་ཆགས་པའི་ཡུལ་མིང་ལ་བོད་རིགས་ ཡོངས་གྲགས་སྤུ་རིགས་དག་ས་དཀར་གིལ་ཟེར་ར་ནོག། ཏེ་ནེ་སྤུ་རིགས་ལ་དུས་རབས་བདུན་པའི་སྔོན་ལ་བོད་རྒྱལ་འབྲི་གུམ་བཙན་པོའི་སྲས་རྒྱུད་ཉ་ཁྲི་བཙན་ཞུ་བས་དབང་བསྒྱུར་སྐབས་སུ་སུ་རུ་ལུང་པར་ཏེ་ནེ་དགྲ་བཅོམ་པ་ཉི་མ་གུང་པའི་དུས་ལ་ ཕྱི་ལོ་མ་འབྱུང་བའི་སྔོན་ལ་ལོ་300ཡི་སྔོན་ལ་ཏེ་ནེ་ཁ་ཆུལ་ན་རྒྱལ་པོ་ཁ་མན་དྷ་རའི་སྲས་སུ་རེན་དྷ་རས་སུ་རུ་དཀར་རྩེ་ཕུ་ཀྲང་གོལ་ཟེར་ས་ཀྲང་གོལ་གཡོག་མེ་རི་སྒང་གངས་རི་དང་ནགས་ཚལ་ཡོད་པའི་རི་ལ་ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ནང་དགོན་པ་ཞིག་བཞེངས་ཁ་ནོག། གོ་མ་རང་ཁ་ཆུལ་ན་སྐྱོད་དེ་ཏེ་ནེ་ནང་ཆོས་ནང་པའི་བསྟན་པ་སྤེལ་ལ་མཛད་ཁ་ནོག། ཁ་ཆུལ་ལ་དགོན་པ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏི་ལ་དྭགས་སི་ཀྲང་གོལ་ཟེར་ས་དགོན་པ་ཅིག་དགོན་པ་རེ་བཙུགས་པ་མཛད་ཁ་ནོག། ཏེ་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་བརྒྱ་ཕྲག་ལྔ་པའི་ནང་ང་ན་ཕ་ལ་ཟུང་བརྒྱ་ཕྲག་ལྔ་པ་ན་ཟུང་ལུང་པ་དེར་བྲག་ལ་རྡོ་སྐུ་མང་པོ་བཞེངས་འདུག། ཏེ་ནེ་5th་སེན་ཅུ་རི་སྟིང་ན་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཏེ་ཙ་ན་མེད་ཙོག་ཇོ་ཟེར་ཁན་ཏེ་ང་ཏང་འབྱུང་ཁ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཕྱི་ལོ་399ལོར་རྒྱ་ནག་གི་བླ་མ་ཧྥ་ཡན་ལ་དྭགས་བརྒྱུད་དེ་སོ་ཨད་ཨུ་རྒྱན་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་ཙ་ན་ ཏེའི་མིང་ང་ཏེ་ནེ་གྲེད་པོ་ལིས་ཡ་དོན་དག་པོ་ཞུས་ན་ས་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞུས་ཏེ་ཨིན་ཁ་ནོག། ཏེ་བཞིན་ཕྱི་ལོ་630འི་ནང་ང་རྒྱ་ནག་གི་བླ་མ་ཡོན་སང་ངི་སང་ཏེ་སྐོར་པོ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཕྱི་ལོ་727ལོར་ཀོ་རི་ཡའི་བླ་མ་རྒན་པ་ཞིག་ཧུའེ་ཅའོ་ཟེར་ཁན་པོ་སྐྱོད་ཁ་ནོག། ཏེ་ནེ་759ལོ་རྒྱ་ནག་གི་ཡང་བླ་མ་ཅིག་ཝོ་ཀོང་ངིས་ཏེ་ཡུལ་ལི་མིང་ང་གྲེད་པོ་ལིས། སྦལ་ཏི་ཡུལ་ལ་བོ་ལོར། གིལ་གིད་ལ་སོ་པོ་ཟུ། བྲིས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། འི་ཡུལ་ཚང་ཀོ་བོད་དིས་དབང་བསྒྱུར་རེ་ཙོག་ཏེ་ཙ་ན་ལེ། ཀ་བོ་ལེ་སྦལ་ཏི་ཡུལ་ལ་དྭགས་གིལ་གིད་ཚང་མའི་ཀ་བོད་དི་དབང་ཡོད་ཙོག། ཧ་ལམ་བརྒྱ་ཕྲག་བརྒྱད་པ་ངོ་ནི་ཡང་། ཏེ་ནེ་ཕྱི་ལོ་747ནི་ལོ་བོད་དི་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་ལྡེ་གཙུག་བརྟན་ནི་སྲས་མོ། ཏེ་ནེ་བྲུ་ཤ་གིལ་གིད་དི་རྒྱལ་པོ་མ་ཆིང་ནེ་བཙུན་མོར་ཞུས་པ་དང་ཏེ་ནེ་མནའ་མ་ཅོ་ཁ་ནོག་ཧ་ལེ། ལ་དྭགས་སོགས་རྒྱལ་ཕྲན་20ཙམ་ངིས་བོད་ལ་ལོ་སྐྱེས་ལོ་སྐྱེས་ཞུ་ན་ང་ཏང་ཊི་རི་བིའུཊ་ཏེ་ནེ་ཊེགས་སོགས་འབུལ་ཆས་སི་ཁྲིམས་ལྟར་ཁ་ནོག། ཡུལ་འི་ཚང་ཀོ་བརྒྱ་ཕྲག་དགུ་པ་བར་བོད་ཀྱིས་དབང་ བསྒྱུར་ཆས། བརྒྱ་ཕྲག་དགུ་པ་ཚུགས་པ་ཏེ་ཚང་མའི་ཀ་བོད་དི་དབང་ཡོད་ཙོག་ཡ་ལེ། བོད་མ་དྲག་པོ་ཙོག་རྒྱ་ནག་གི་ཀང་ཁོང་རྒྱལ་ཁ་ལེན་ནེ་ཏེ་ཚང་མའི་ཀ་དབང་བསྒྱུར་ཁ་ནོག། བོད་དང་གིལ་གིད་གཉེན་འབྲེལ་ཆས་པས་གིལ་གིད་བོད་ཀྱི་མངའ་འོག་ཏུ་བསྡད་པར་བརྟེན་རྒྱ་ནག་གི་སྐྱབས་འཛུགས་ནུབ་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཕྲན་20ལྷག་ཙམ་གྱིས་རྒྱ་ནག་ལ་ རྟེན་འབུལ་བགྲོད་ལམ་བཀག་པས། བོད་ལ་འབུལ་དུ་བཅར། ཏེ་ནེ་རྒྱ་ནག་ག་ལམ་བཀག་སེ་བོད་ནང་གཉེན་འབྲེལ་སོང་པ་སང་ཏེ་ནེ་གིལ་གིད་ནང་བོད་ཉེ་མོ་ཆ་ཁ་ནོག། རྒྱ་ནག་གི་རྒྱལ་པོ་ཞོན་ཙུང་སེམས་འཁྲུགས་ཏེ་ཕྱི་ལོ་747ནི་ལོ་དམག་དཔོན་ཀའོ་ཞང་ཀྲི་ ཇེ་ནེ་རལ་ཀའོ་ཞང་ཀྲི་ཟེར་ཙོག་ཡིས་བྲུ་ཤ་གིལ་གིད་ལ་དམག་བཏང་ནས་གིལ་གིད་རྒྱལ་ཁབ་རྩ་གཏོར་བཏང་ནས་རྒྱལ་ས་སྤི་ཏོ་ལ་དམག་སྒར་བཙུགས་ཏེ་སྲུང་དམག་བཞག། ཏེ་ནེ་རྒྱ་ནག་གི་གིལ་གིད་ཏི་ཀ་ཨ་ཊེཀ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་དམག་སྒར་བཙུགས་ཏེ་བོར་ཁན་ནོག་སྤི་ཏོ་ཟེར་ཚེ་ཀ་ལེ། ཏེ་ཏུས་བྲུ་ཤའི་རྒྱལ་པོ་གིལ་གིད་ཏི་ཟེར་ས་ནོག་རྒྱལ་པོའི་གྱོད་ཙོགས་རྒྱལ་པོའི་རྒྱུད་ཅིག་ཁྲ་ཁྲ་ཁན་ནང་བློན་པོ་མི་འབངས་རྒྱ་དམག་ལ་འཇིགས་ཏེ་རྒྱལ་ས་སྤི་ཏོ་ནེ་ལེ་བར་60 ལེ་བར་60ཟེར་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་30ཡ་ཞུ་སེན་ཁན་ནོག། ཐམ་པའི་སར་ལྕུག་ཟམ་རིང་ཚད་མདའ་རྒྱང་གང་ཙམ་རྒལ་ནས་ལ་དྭགས་ཕྱོགས་ལ་འགྲོ། འགྲོ་ཟེར་ན་ཤོར། ད་ཤོར་རེ་ཡོངས། ཁྲ་ཁྲ་ཁན་ནི་མི་འདར་རྒྱ་ཁྲིད་དེ་ལྕུག་ཟམ་ཅིག་བིངས་སེ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་30འི་ཀ་ལྕུག་ཟམ་ཅིག་ཡོད་ཙོག། ཏེ་ལྕུག་ཟམ་པོ་བིངས་སེ་ཤོར་རེ་ཡོང་ཁན་ནོག་ཁོང་ཏེ་ངོས་ལ་རྒན་ལ། བྲུ་ཤའི་གཙང་པོ་དང་སེང་གེ་ཁ་འབབ་འདྲེས་མཚམས་སུ་ལྕུག་ཟམ་པོ་གར་ཡོད་ཟེར་ན། ཏེ་ནེ་བྲུ་ཤ་གིལ་གིད་ཏི་གཙང་པོ་ནང་སེང་གེ་ཁ་འབབ་འདྲེས་ས་ཁོར་ལ་ཡོད་ཙོག་ཧ་ལེ། ཏེ་ཏུས་བྲུ་ཤའི་རྒྱལ་བློན་མི་འབངས་ཁ་ཤས་ར་ལུག་གི་ཁྱུ་ཁྲིད་ནས་རིམ་བཞིན་ཤམ་ཕྱོགས་དར་གོ་ལ་སླེབས། ད་ང་ཏི་ཨ་ཅི་ན་ཐང་ཉེ་མོ་དར་གོ་ཟེར་ས་སླེབས་ཁན་ནོག་ཁོང་། སེང་གེ་གཙང་པོར་དར་ཆགས་ཡོད་པ་རྒལ་ནས་དར་གོའི་ཡུལ་བཙུགས། ཀུག་ཤའི་ཡུལ་བཙུགས་ནས་ར་ལུག་སྲལ་སྐྱོང་ཕྱིར་ཉར། ཀུག་ཤོ་ལ་ཁྲ་ཁྲ་མཁར་དང་སྤ་གྲོ་མཁར་གཉིས་བརྩིགས། ལོ་མང་རྗེས་ཡུལ་ལི་མིང་པོ་ཀུག་ཤོ་ཟེར་མིང་ཐོགས་ལོ་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁྲ་ཁྲ་ཁན་གཅིག་ཏན་དུ་སོང་། ཏེ་རྒྱུད་པ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ད་བརྒྱ་ཕྲག་ཧ་ལམ་16་17་པའང་ཁྲ་ཁྲ་ཁན་ནི་རྒྱུད་པ་ཚེ་རིང་མ་ལིག་གིས་ལེ་མཁར་ནང་ཏུས་མཉམ་ཅིག་ག་ལེ་མཁར་བརྩིགས་པའི་ཏུས་ཤིག་ག་ཏེ་ནེ་གཅིག་ཏན་ལ་མཁར་བརྩིགས་ཁན་ནོག། གཅིག་ཏན་ར་ཟི་མཁར་པོ་ཧ་ལེ། ཏེ་ལ་སྔོན་རྒྱུད་བློན་པོ་ཞིག་ཝན་ལེ་བློན་པོ་དང་པོ་ཨིན་པས་ཤམ་ཕྱོགས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་བྱས། ད་ང་ཏང་ཅོ་བག་དར་སྐྱབས་པའི་ཀ་སླེབས་ཅ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཟེར་རན་ཅིག་ཁོང་རྒྱུད་པ་ཁྲ་ཁྲ་ཁན་འོ་དི་གིལ་གིད་ཏི་རྒྱུད་པ་འོ་ནི། ཏེ་ནེ་ཝན་ལེ་བློན་པོ་ཅོས་སེ་ཤམ་ཕྱོགས་སི་ཇོ་ཅོས་སེ་བཞུགས་ས་ནོག། ཏེ་རྒྱུད་ལ་བག་དར་སྐྱབས་ནང་ཆོས་ལ་དད་པ་ཅན་དང་རྟག་ཏུ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་དད་པ་བྱེད་པ་ཨིན། བག་དར་ཁ་ཆེ་ཡུལ་དུ་སོང་ན་རྒྱལ་པོ་དང་ཕྲད་པས། ཁོང་ཁ་ཆུལ་ལ་སོང་སེ་རྒྱལ་པོ་ནང་ཐུག་ཁན་ནོག། ཁ་ཆུལ་ལི་རྒྱལ་པོ་ནང་། ཁ་ཆེ་རྒྱལ་པོ་ཧ་ཅང་ངེས་ཚོར་བྱུང་སྟེ་བློན་པོ་བག་དར་སྐྱབས་ལ་བཅར་རྗེས་གཟེངས་བསྟོད་མཚོན་ཆེད་ཤམ་ཕྱོགས་ཨལ་ཅི་ན་པུ་རིག་སུ་རུ་པར་ཡུལ་ཁག་གཉིས་ཀྱི་སྤྱི་ཁྱབ་ཏུ་བསྐོ་བཞག་བྱས། ད་ཁོང་ཏེ་ན་ཏེ་བའི་པར་ཡུལ་ལི་ཨལ་ཅི་ན་པུ་རིག་ཀ་རུང་སེ་རྒྱལ་པོ་ཅོ་ཅུག་ཁན་ནོག་ཧ་ལེ། བག་དར་སྐྱབས་པ་ཁ་ཆུལ་ལི་རྒྱལ་པོས་ཁོང་བ་ཙོགས་ཏེ་ཙ་ན། ཅོ་བག་དར་སྐྱབས་ཀྱི་ཁ་ཆུལ་གྱི་བླ་མ་སྐད་གྲགས་ཅན། ཕྱི་ལོ་ནི་986་ནཱ་རོ་པ་བཞུགས། གཡུང་དྲུང་བཀའ་པོད་ཕུག་པར་ལོ་མང་ཚེ་སྒྲུབ་པ་མཛད་ཅིང་བཞུགས། ཡ་ལེ་དག་ས་བཞུགས་ཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཅོ་བག་དར་སྐྱབས་ནཱ་རོ་པ་བཞུགས་སེ་ཁྱོངས་བརྒྱ་ཕྲག་10་པའི་ནང་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་སྟོད་སྐུ་རྒྱལ་ན་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་བཞུགས་ནས་ཡུ་རུ་སེང་གེ་སྒང་གི་ལྷ་ཁང་བཞེངས། ཏེ་ཏུས་ཤམ་ཕྱོགས་སུ་ནང་བསྟན་ཆེས་ཆེར་དར། ཏེ་ནེ་བག་དར་སྐྱབས་ལ་སྐུ་མཆེད་བཞིའི་གཅེན་པོ་ཨ་ཅོ་ནོ་བཞི། ཏེ་ནེ་བག་དར་སྐྱབས་ཨ་ཅོ་ཨིན་ཁན་ནོག། དགུང་ལོ་30་ལོན་པ་ལ་བློན་ཆེན་ཁྲིར་འཁོད་དོ། ཁོང་ལ་སྲས་བཞི་ཡོད། ལེགས་པའི་བློ་གྲོས། བསོད་ནམས། ཕྱོགས་རྡོར་དང་ཆུང་ཤོས་མཆོག་གི་རྒྱལ་མཚན། བོད་དུ་བྱོན་ན་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་ལ་རབ་བྱུང་མཛད་ནས་ལ་དྭགས་སུ་ལོག། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་སང་ནོ་མ་བོད་ན་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པའི་ཀ་ན་ཆོས་ཞུས་སེ་ལ་དྭགས་ལ་ལོག། ཏེ་ནེ་བརྒྱ་ཕྲག་ཧ་ལམ་11་པ་ཁོར་ལ་ཧ་ལེ། ཁྲི་དཔོན་བག་དར་སྐྱབས་ཀྱིས་གཡུང་དྲུང་དགོན་པ་བཞེངས་པ་ལ་དྭགས་ཀྱི་དགོན་པ་སྔ་ཤོས་ཨིན། སྲས་སྤུན་མཆེད་བཞིས་ཨ་ཅི་ན་ཐང་གི་ཕུ་སྐྱུར་བུ་ཅན་མཁར་དང་ཝན་ལ་ཟངས་དཀར་དཀར་ཆ་དགོན་པར་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་སྐུ་རེ་བཞེངས། ཤམ་ཕྱོགས་དང་པུ་རིག་ཟངས་དཀར་སོགས་ལ་འབྲི་གུང་བསྟན་པ་ཁྱབ་སྤེལ་མཛད། ཏེ་སྤངས་སྟོན་ཟངས་དཀར་དཀར་དགོན་བཅུ་གཅིག་ཞལ་གྱི་སྐུ་རྒྱབ་ཆེར་བརྗོད་དུ་གཟུངས་གཞུག་ལ་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པའི་དབུ་ཞྭ་བཅུག་ཡོད་བྲིས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། པུ་རིག་བ་ཁྱེར་རྒྱལ་དགོན་པར་འབྲི་གུང་སྐྱབས་མགོན་འཕྲིན་ལས་བཟང་པོའི་སྐུ་འདྲ་བཞུགས་སེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཝན་ལེ་བཅུ་གཅིག་ཞལ་ལི་ལོག་བྲིས་ཆེར་བརྗོད་ཅིག་ཙ་པིག་ངས་ཞུ་ཨིན་ལེ་ཡ། གླིང་མཆོག་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ལྷོ་ཕྱོགས་སུ། སེང་གེ་ཁ་འབབ་རུག་པའི་གཡོན་ཕྱོགས་སུ། ས་ཆ་ཁོལ་དུ་སྟོན་པ་རྒྱ་ཤིང་ལྷ་ཡི་གནས། ཡང་སྒོས་འབུར་དུ་སྟོན་པ་ཝམ་ལ་རྡོ་རྗེའི་གདན། པདྨ་སྤུངས་པ་ལྟ་བུ་མཁར་གྱི་རྩེ་མོ་ལ། རིན་ཆེན་ཟེ་འབྲུ་བཞིན་དུ་གཉེན་དྲུང་བསྐོར་བའི་དབུས། དཔའ་བོ་བཞིན་དུ་ལྷོན་སྲས་སྐུ་མཆེད་བཞི། ཐུགས་དགོངས་རྩ་གཅིག་མཛད་ནས་མཉམ་པ་ཉིད་ལ་བཞུགས། སྐུ་མཆེད་བཞི་ཡི་ཆེན་པོ་ཁྲི་དཔོན་བག་དར་སྐྱབས། སྔོན་ཚེ་བསོད་ནམས་བསགས་པས་དལ་འབྱོར་མི་ལུས་ཐོབ། ལས་ཀྱི་མཚམས་སྦྱོར་བཟང་བས་ལྷོན་སྲས་གོང་མར་འཁྲུངས། སྨོན་ལམ་རྣམ་པར་དག་པས་དམ་པའི་ཆོས་དང་མཇལ། ཁམས་དང་རླུང་རྟ་དར་བས་རྗེ་རྒྱལ་གོང་མར་བྱམས། གཟའ་ཁ་དབང་ཐང་ཆེ་བས་འབུབ་རན་འོག་མས་བཀུར། སྔོན་གྱི་ལས་ཀྱི་འབྲེལ་བས་མི་སྡེ་གཙོ་བོར་བསྐོས། འཕྲལ་གྱི་བྱ་བ་མཁས་པས་ཉེ་རིང་ཀུན་ཀྱང་སྨོན། དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་ཕྱོགས་སུ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གཏོད། འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་རྟག་ཏུ་ཡི་དམ་མཛད། མདོ་རྒྱུད་ལུང་རིགས་མན་ངག་བསྟན་བཅོས་ཐུགས་སུ་ཆུད། ཉི་ཟླ་གཟའ་འཛིན་ལ་སོགས་ཕྱི་ནང་དུས་འཁོར་མཁྱེན། འབྱུང་བ་གབ་རྩེ་རྩིས་ཀྱི་སྣང་སྲིད་གཏན་ལ་ཕབ། འགྲོ་བ་མི་ལུས་ཀུན་གྱི་འབྱུང་བཞི་འཁྲུགས་པ་ལ། གསོ་བ་རིག་པའི་དཔྱད་ཀྱིས་ཚ་གྲང་སྡུག་བསྔལ་སེལ། མཁྱེན་པའི་ཡོན་ཏན་བཤད་ན་འཇམ་དབྱངས་སྤྲུལ་པ་འདྲ། དམ་པའི་ཆོས་ལ་མོས་པ་ཤིན་ཏུ་ངོ་མཚར་ཆེ། སྐྱེ་བོ་མི་ཆོས་ཕྱོགས་སུ་ལྷག་པར་ཕུན་སུམ་ཚོགས། ཕོ་ལོ་30་ལོན་ནས་ཡབ་མེས་རྒྱལ་སྲིད་བཞི་ནི། བམ་ལས་སྒོ་བཅས་རྒྱ་ཤིང་ལུང་པ་བསྐྱངས། གཞན་ལ་ཤོར་བ་ཁུག་ནས་ཆབ་སྲིད་ལེགས་པར་མནན། བ་ཁ་མཁར་པོ་ཆེ་དང་གན་ཇི་མན། སུ་རུ་འདི་མན་ཆོད་དབང་དུ་བསྡུས། གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ང་དང་ངེ་ཞའི་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ངའི་བི་ཌི་ཡོ་སྒང་མང་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནས་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ཅོ་རབས། དེ་ནས་ལ་དྭགས་སི་ཤར་ཕྱོགས་ལ་རྒྱ་པ་ཅོ། ནུབ་ཕྱོགས་ལ་ང་དང་ཅོ་བག་དར་སྐྱབས་པའི་དབང་ཡོད་མཁན། དེ་ནས་བརྒྱ་ཕྲག་10་པའི་སྟེང་ན་ལ་དྭགས་ལ། དེ་ནས་སྐྱིད་ལྡེ་ཉི་མ་མགོན་ལྷ་ཆེན་དཔལ་གྱི་མགོན་ནི། དེ་ནས་རྒྱུད་སླེབ་སླེབ་ཚུགས་པའི་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུས་ཟིན། དེ་ནས་ཡིན་ནའང་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ཡང་ངེ་ཞ་ཀོ་མེན་ཊ་མཛད། ཡ་ང་ནོར་འཁྲུལ་ངུན་ཀོ་མེན་ཊ་ནང་མོལ་ལ་མཛད། ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ།